Tun ja may'äjt këtii xmastu'uty, ka'ts nëkoo puur atëwä'änëp, ëxpëkwä'änp ëjts. Të, amëny atnënyë. Tii myik mimpy? Ixät mutsk takuyäjt. Ka'ts nëkoo takuyäjt, tëy mutsk jää'y ëjts. Modë jää'y 5 kawëp es pajëtëtë, pëjktë. Teety, ka'yoxk tam natsyu'uk. Tun ja may'äjt pëtëjkëtëk. Mëtsonk, awä'äts xa nyik mimpy ja puur mëte käjpxp. Pën jantsy käjpxp xa nyäk 20 kawëp. Pëjy käjpxkojk. Yë'ë nëty puur, ukkäjpx ko ja mejts. Awëxp ëjts. Ay, ja'y ko tsyu'unk jyäwë, ni tsyo tsyu'un, wa'n tukkäjpx jënäm. Uts yë puur yë'ë tukkäjpx. Të ka jatë'n, taktä. Jants yu'unk käjpx, tsyik xon. Mëtoo too jants skulson tsukun käp estin apte yik xon ti ka ti'ity. Nëjkx xa të ketë. Jants yu'unk käjpx, pëtä'äktë ka'tse. Ixtë, kaakëjk tam ja. Kaakëjk tam ja. Kaakëjk tam ja. Jatë'nts matstë, ëjts te'n puur mëte käjpxp, tsyim ja kyaakëjk. Tëës ixtë sama meemy ka kaaktu, tsïte ko ja'y ix nu'uktë. Ixyäm tsyëm'ixtë sa tëës äm kaakëjk nëtuktänyë. Ay, ay, ay. Tsënyë këm ixyam te'n es matsxa. Kuwa ti puur.